Юсьвинскӧй районнӧй больницаын уджалӧ медбур операционнӧй медицинскӧй сестра. Тӧдсасьны сыкӧт ветліс миян коллега Надежда Кривощёкова. Ольга Ивановна 24 год ни уджалӧ медсестраӧн. Чожа пондас праздуйтны профессиональнӧй юбилей. Эта лунӧ сія поди лоас шоччисян, а вермас петны и сідз, мый ковсяс уджавны кузь ой. Сэтшӧм вот сія профессия — медицинскӧй сестра. Ольга Ярусова ӧнӧдз видзӧ тӧдвылын, кыдз сія локтіс эта уджӧ. У меня мама проработала больше 30 лет регистратором поликлиники, и я частенько в детстве заглядывала, ну, как бы, к ней на работу и приглядывалась так к людям в белых халатах и, ну, восхищалась ими. Сідз и пондӧм лунісь лунӧ кыссьыны зэв колана мог. Пермскӧй крайись медицинскӧй уджаліссез коласын чулӧтчис профессиональнӧй мастерство сьӧрті конкурс. Сыын участие примитіс и Ольга Ивановна. Ну, надо сказать, что конкурс профессионального мастерства в крае проводится с 2010 года. Наше учреждение в этом конкурсе участвовало впервые. И от нашей больницы были представлены два человека. Вот это Ольга Ивановна Ярусова, операционная медсестра хирургического отделения. И ещё участвовала у нас фельдшер-лаборант Исакова Ольга Васильевна. Ольга Ивановна заняла одно из призовых мест, второе место, чему мы, конечно, безмерно рады. Ольга Ярусова лоӧм медбурӧн «Лучшая операционная медсестра» нима номинацияын. Быдӧссӧ конкурсын примитӧмась участиесӧ 25 морт гӧгӧр. Кин эшӧ, кыдз не шогалісь морт, вермас бура донтны медсестралісь уджсӧ? Все вроде относятся хорошо, добросовестно. Я против ничего не имею. Вот они все так, чё попросишь, пожалуйста, надо — это уберут, надо — подымут. Даже вот на перевязку, сами видите, и то в сопровождении. Юсьвинскӧй районнӧй больницаын уджалӧ медсестраэзлӧн ыджыт коллектив. И кӧть эта профессияӧ локтӧны не етша морттэз, но кольччӧны дзир нія, кин радейтӧны этӧ могсӧ. В нашей профессии очень, крайне важно добросовестно, чётко выполнять свои профессиональные обязанности. Ведь от этого зависит не только успех операции, но и жизнь человека. Надежда Кривощёкова, Егор Кудымов, «Вести Кудымкар».